रागणी तै पहले एक और बात ध्यान में आगी के न्यू कह्या करैं भाई, चीन बदमाश है, अमेरिका बदमाश है, पाकिस्तान बदमाश है। अर वे पाकिस्तान फुकिस्तान आले न्यू कह्या करैं भाई, इंडिया बदमाश है, अर इंडिया भी के, हरियाणा बदमाश है। एक बार वो हरियाणे का भोला भाला आदमी रामफल नाम का फौज में भर्ती हो गया। अरे भाई। हाँ, ईश्वर का है। मिर्गी न्यू आ रही, के करे। मिर्गी। तो रामफल नाम हरियाणे में। भाई प्लीज, देखो ये अच्छा नहीं। आपसे हाथ जोड़ के, ए, बकवास कर रहा है। थैंक यू साहब। ये एजुकेशन का गांव है, आराम से शांति से सुनना है तो देख लो एक बात। माताएं बैठी हैं, ले भाई। धन्यवाद। तो वो रामफल नाम का हमेशा है, जै गली में खड़्या होकै रुक्का मार्या जा तो 10 लिकड़ कै आवैंगे। वो रामफल चल्या गया फौज में और उसकी ड्यूटी ला दी बागा बॉर्डर पे। हिंदुस्तान पाकिस्तान का बॉर्डर है, जिसका नाम है बागा बॉर्डर। चंडीगढ़ में गुरुजी घूमण गए थे भी। तो ओड़ै रोज शाम नै परेड देखै अर वे आपस में पाकिस्तानी अर हिंदुस्तानी परेड में न्यू जोर जोर के पैर पीटैं। वो डर ग्या बिचारा, न्यू के भई रोळा होगा अर तू मरेगा। वो गया कमांडर धोरै, न्यू के, साहब एक काम करो, ये बॉर्डर के बीच में कह के दीवार खिंचवा द्यो, ना तो रोळा होवैगा। कमांडर सोचै, न्यू के, देख कितना भोळा आदमी है। चलो कमांडर ने उसकी मान ली, दीवार खिंचवा दी लाम्बी सी। अब उसकै के मन में आई, एक रम का पैग भीतर जाते ए भूत लिकड़ कै बाहर आया उसका। तो के काम कर्या, दीवार पर खड़्या होके, अर पाकिस्तानियां के नाम भी और ए ढाल के होया करैं। उस हिंदुस्तान पाकिस्तान की दीवार पर खड़्या होके बोल्या, "अरे उस्मान कौण सा है?" एक खड़्या होया, न्यू के, "मैं सूं।" भैड़ देसी गोली मार कै कूद गया नीचे। 15-20 मिनट में फेर खड़्या होया उस दीवार पे, बोल्या, "भई सलमान कुणसा है?" बोल्या, "मैं हूँ।" फेर भैड़ देसी गोली मार दी, फेर कूद ग्या। एक घंटे में कोई 20-25 जवान मार गेरे पाकिस्तान के। अब उनने सोची, "यार के जुगाड़ हो रह्या है?" बोले, "अरे रामफल आ रह्या हरियाणे का।" बोले, "अच्छा।" अब वे 20-25 चढ़े पाकिस्तानी दीवार पे, न्यू के, "अरे रामफल कौण सा है?" वो तले बैठे न्यू के, "कोई सा भी खड़ा ना हो जियो, चुप रहो, मैं आप देख लूंगा।" फिर बोले, "अरे रामफल कौण सा है?" कुछ ना बोले, बोले, "तुम चुप रहो।" वे कूद काद गए। थोड़ी देर में फेर दीवार पर खड़्या होया, बोल्या, "अरे रामफल नै कौण कौण सा बूझै था?" वे सारे फेर खड़े होए, फेर भैड़ भैड़ गोली मार के बोल्या, "इब नी पूछोगे।" तो जोरदार यूं भी ताली, एक बार जोरदार ताली हो जाया करै। अरे एक और बात है, हरियाणे में आज तांई कोई बम नी फोड़ पाया। वो चोर पकड़ण की एक मशीन सरकार नै बणाई, अमेरिका में लगा दी, 20-25 चोर पकड़ लेगी। फेर अपणे राजस्थान में लगाई, ओड़ै भी चोर पकड़ लिए। वो मशीन डोल फिर कै हरियाणे में आगी। चोर पकड़ण की चौराहे पे धर दी, 20-25 मिनट बाद उस मशीन नै ए ठा लेगे। तो हरियाणे के तो इसे आदमी हैं, न्यू है। हरियाणे की ताई बहुत फेमस चीज होया करै। एक बार एक गांव की ताई में अर ताऊ में दोनुआं में घणा गाढ़ा प्यार, इतना गाढ़ा प्यार, जे ताई किते चली जा तो ताऊ का मन नी लागे, अर जे ताऊ किते चल्या जा, ताई का नी लागे। एक दिन ताई ताऊ तै न्यू बोली, न्यू के, "सुनो हो जी।" बोल्या, "हाँ सुनाओ।" न्यू के, "मेरा भाई बीमार हो रह्या है अर उसका पता लेण जाणा है। जे आप कहो तो मैं चली जाऊँ, नहीं आप चले जाओ।" ताऊ बोल्या, "ना तू चली जा।" अब वा चली गई, जब तक वापिस आई इतणै ताऊ मर ग्या। अब दोनुआं में घणा गाढ़ा प्यार था, तै ढूंढती डोलै, उसने मिल्या नी, तो गाम में चौपाळ पे पांच-सात ताश खेलैं थे, उन धोरै आके न्यू के, "देख्या के मेरा पटवारी?" उनने सोची, "यार घणा गाढ़ा प्यार था, कदे बूढ़ी ते एकदम तै बता दें अर यो मर ज्या।" बोल्या, "ना ताई, हाड़े गया, आ ज्यागा थोड़ी बहुत देर में।" इतने में एक छोटा सा छोरा भाज कै आया, बोल्या, "ताई मैं बताऊं कित गया?" न्यू के, "कित गया?" न्यू के, "वो तो मर ग्या।" न्यू के, "हाए रे, कित मर ग्या?" बोली, "ले के चालो।" अब जित उसनै फूक्या था, उत राख पड़ी थी थोड़ी सी। राख में मारे हाथ, न्यू के, "हाए रे रमलू, छोड़ ग्या मनै भरी जवानी में। हाए रे, क्यूकर जीऊंगी तेरे बिना।" अर न्यू राख में हाथ मारते मारते वा ताऊ की खोपड़ी हाथ में आगी। न्यू उसने हाथ में लेके न्यू के, "रे तू तो जमा ए माड़ा हो ग्या। हाए रे, तेरे नीचे का कित गया शरीर?" अर न्यू करते करते कदे उस खोपड़ी नै छाती कै लावै, कदे चुम्मे, तो उस खोपड़ी में एक ततैया, एक भिरड़ न्यारी वा डोले घूं घूं करती। अर लिकड़ के ताई कै होठ पै बटका भर लिया। दे कै मारी खोपड़ी, बोली, "भाई रोए के, मरण नै मर ग्या, तेरे चोचले नी गए।" आइए, एक रागनी आपके बीच में रखूंगा। रागनी में भी बताया के एक बार जाट मेहर सिंह जी किसी जगह प्रोग्राम कर रे थे, थोड़ी देर में, अच्छा, बारिश आगी? कोए दिक्कत आळी बात कोन्या, न्हा ल्यांगे आपां, तम कहो तो मैं थारे धोरै आ ज्याऊं। आइए, किस प्रकार से रागनी में बताया कि आजकल की पब्लिक कलाकारों को कैसे कैसे परेशान करती है, कैसी कैसी सोच हो गई है, क्या बताया।